कल शामीं केह् होआ, जिʼयां में दफ्तरा छुट्टी करियै घर आया ते मेरी लाड़ी मिगी आखन लगी, "एह्, में रोज रुट्टी बनाई-बनाइयै थक्की जन्नी आं, अज्ज नेईं मेरे कोला रुट्टी-छुट्टी बनदी, ते इʼयां करने आं, अज्ज कुतै शैल जेहा होटलै च खाई औन्ने आं।" में 2 मिंट चुप्प रेहा ते फिर में आखेआ, महां, "चल ठीक ऐ, कोई गल्ल नेईं, इʼयां करेआं, शामीं 7 बजे त्यार होई जायां।" शामीं जिʼयां 7 बजे, म्हारा, में कड्ढी गड्डी ते अस चली पे, म्हारा, नगरोटे जम्मू आह्ली साइड। ते रस्तै चलदे-चलदे मी बस इʼयै ख्याल आवै, महां, "हर्ष मित्र, अज्ज तेरा 1000-1200 रपेआ ते गेआ गै गेआ।" इʼयै सोचदे-सोचदे मी इक गल्ल चेता आई ते में लाड़ी गी आखेआ, महां, "तुगी पता इक बारी केह् होआ?" आखन लगी, "केह् होआ?" महां, "जिसलै अʼऊं कुआरा हा, उसलै मेरी इक बारी शर्त लग्गी भरजाई कन्नै, भला जादा गोलगफ्फे कौन खाई सकदा?" ते आखन लगी, "फिर?" महां, "ते फिर केह्?" महां, "जित्ती गेआ में। उन्नै," महां, "10-12 गै खनोए ते मी 15 खाद्धे।" ते महां, "अग्गें तुगी पता गै, मिगी इन्ना सौखा कोई र्हाई सकदा नेईं किसै गल्लै।" ते लाड़ी आखा दी, "एह्दे केह्ड़ी बड्डी गल्ल ऐ, मेरे कन्नै लाइयै दिक्खेओ भला कदें शर्त, दिक्खेओ भला र्हांदी तुसें नेईं।" महां, "होई नेईं सकदा, तूं खूना कन्नै लखाई लै, बाकी गल्लें चाहे तूं मिगी र्हाई लैगी, मगर गोलगफ्फे दे चक्करें कोई नेईं मिगी र्हाई सकदा।" आखन लगी, "हूनै चलो।" महां, "चल फिर।" गे, म्हारा, बड़ी मुश्कल इक गोलगफ्फे आह्ले तुप्पेआ हे। तुप्पेआ, में उसी आखेआ, महां, "बीर, ला हा दो प्लेटां।" उन्नै लाइयां दो प्लेटां। म्हारा, शुरू-शुरू बिच साढ़ी स्पीड जेह्ड़ी इक बराबर ही, मगर बल्लें-बल्लें, आस्ता-आस्ता, खीदे-खीदे मी 15 गोलगफ्फे खाई गै ले। ते में गोलगफ्फे आह्ले आखेआ, महां, "बस बीर, में बस।" खड़ोआ दे लाड़ी कोला बी नेईं हे, उन्नै बी मिगी र्हाने दे चक्करै च जबरदस्ती हा दो गोलगफ्फे होर खाई ले। ते जोरियै करलाई, आखा दी, "में जित्ती, में जित्ती, में जित्ती।" महां, "आहो भाई, तूं जित्ती, भाई, तूं जित्ती।" में 100 रपेआ गोलगफ्फे आह्ले फड़काया ते लाड़ी आखा, महां, "चलो, रुट्टी खाई औचै।" आखन लगी, "ना।" महां, "केह् होई गेआ?" आखा दी, "मेरे ढिड्डा इʼयां तुन्न लग्गी गेदा, हून में इक ग्राह् नेईं खाई सकदी। इʼयां करो, चलो घरै बापस।"